Doolung kídare, hina bagan hien dung. Na doolung kelengkanye. Ngoluk geku taune. Ede kamporuna doolunge. Delokke tere kumku, peram, bum, dine doolunge. Delokke tede domuk giana kídar tede. Ingkiongé de krisok te komkare. Ngoluk among kamporune doolunge dei. Ngolukke sisang gesangko, geku ami takame sisang gesangko amonge. Inam legape anyongko agom anyongko lubie. Iyeme, hi bagan hien dung. Na kintra bagane. Doolung kídar nolume anyongko sia damem tolung ne kídareme mujun kajun hidopem lanukan agomko. Iyeme, mingkin mane kídare mujun kajun hela kangkin mane kídare kajun nikjun hela inam legape. Ngo video ko bonai bidung. Iyem hi ngo kintra bagane. Hina katola. Tede takiang gurne kídare takiang gurdung. Iyeme, hi kintra hi. Kintra hi kintrang kanam hi, ede dai ko dul ene. Holok botte me, ede dai ko ede lak ko di pana ene. Hi ana ter holok petom ke kom ede ko pai ede guti ko lenye ding. Iyem kalangka. Delokke sintura pensam pensam lokom mepe memape. Nolung kídare, abar pangkueme, abar lenko angkueme. Ngoluk Adi hitu kenmang, takame kenmang. Neke legape hilo meloke sisang gisa neko kídare abar lo, ainge abar lenom ningnom kolo pura tum ligin na. Aingem au amongem kopak hiligla hiangem elum motopem ine kídare. Kangkitoka. Hi hintra pensam holo takengem gairupe lelegie dei. Hintrang botte mang ademe. Hintrang kídare botte mang ai mang ademe. Holo takeng, holo pensam, holo takeng lelik toka. Bena takenge. Ben belok ilangala belok kem konno kotobong. Gulla kotobong gari trip ko enge kai. Iyeme, hi gurmanam kídare, hi nyomrang kídare, hikom hepe nyomrang emla kadokom. Abale moko, doolung kídare. Hikom abale moko ai amonge nyongma milo. Abale moko, himoko abal leringe. Ingkoloi abal leringe emla mumem mapeka. Heke himoko abal leringe. Ngolu de lobel aing amo belo abale lenko angkuem kenmane de ingkolok lendure mumem mapeka. Aike amo himoko abale lenko angkue. Aike sisang gisang kuem daila ingko mapeka, mumem mapeka doolung kídare. Iyeme, belok konno gari trip ko, belok gurto, gurnamem enge kai, konno kede 1,80,000 ko pato. Iyeme, heke hikom gurmanam ereddine, akote gurlang kamla gurdung araku, gurin ma teteng kelok kilangala, tere arate nyomra pidokom, takie meli ko tere moko dei. Iyeme, na takien gurne kídare ere LIC ane. Aike amonge nyongma milo de LIC em lelik toka janem. Marsi em bayom em ilik toka, marsi bayom em kom menying ilikla dedinem ngo panato. De bakin terang em ilikla marsi bayom ane kídare pura akula hin kai. Iyeme hin dokom marsi bayom he dokom tu ako atiko iligla, ako atiko iligla imilo delok maring abar panarun. Ai ala lage edela, ai rilang nyi larebla imilo tu. Abal dem tu edelo kom aing abarem kabo mangkom abar automatic asi ye. Inam legape, doolung kídar him anyong kongo lengkandung. Iyem ngok bagane, kinterang ekom botterak. Kinterang kídar hok erit ko paering. Delokke takieng gurmanam are kom dedene kadung ara gurpanam hikom trip anyi ko peka, trip anyi nganne ko kaeding. Gurin milo iye. Dek konno tu 1,80,000 ko pamilo hupak ke gurnam kídar erit ko paen. Inam legape, toling ne kídar hia ramem toling ne kídar ekom, mingkin mane kídar mujun hilangkuka. 2,50,000 dem tu longe lotel lok osugie. Bomken mane lo, lonyi longum kokom bom maye. Inam legape aike amongem kosi mapeka. Aike amongem kosila 2,50,000 kope. Ditagi amo takamem dokengeme 2,50,000 kope aike kopak hitula 2,50,000 de tu. Him hiroke legape use lokom alamang. Kinam ramnam ko idokom medical lo idokom, ek din nok, dui din nok pura dawai lok, dawai ape ko renam milo rebong. Inam legape, aike among em moek langka, doolung kídar nolu. Hina katoka hekepe baganam itok amongem pura komape. Ayi la amongem komape hekepe itoka. Deilange aye ingkotoka. Asi amongem moyek hilangka. Aike sisang gisang kuem. Delokke ana abu yeboko amongem. Moyege aingem toligla hiangem elum momapeka emla ngo lukan bidung, video ko laman dola hi. Ngok bagan hi endola. Ha nyomrang deke eke emla mumem mapeka, hi abar leringe. Rumku abar mulu kotire. Hi rumku abar mulu kotire take mulu kotire moko. Tanma mulo kangkilaye. Hina hikom takenge. Hikom abare. Dekom abare moko. Dekom baring anyi kori baring kori kaene. Dena dekom katola. Dekom take mulu kotire abare. Dena dekom abare. Bekom abare takenge. Inam legape aike amongem kosi mapeka. Riktek kele lega isila. Oi ngoge iligla. Aike abarem pasirope. Aing abarem ka abomapeka. Aike amo hirururem. Abardem sinta kamang. Aike nyilare bla imu bialo pura. Aike nyihirep hila nyilare bla tolang galang imilo. Abar pe panam legape sinta kamang. Inam legape. Hina. Hekepe. Aike amongem kosimape. Hiangem elum motope mímape. Sisang sisane ko kídare, birme biro ko kídare. Hina mímemne kom míla hirokupe emna ngo video ko ladung. Hina kangkitoka. Ngo bistitas kídare hem kana kídare. Aipe míye mílo. Ko aipe comment bitoka. Delokke ngolume man memnam ko kadu mílo, dekem kom mabitoka. Iyem ngo dolung kídarem lukana gom komo ko memem ne kídarem mejun hirokupe, kamem ne kídarem kajun hirokupe emla. Pura video dekai nam komo ko. Kita kam hi kintira bagan emo ko de kintira ngai dokom aye mangada. Kintira holok abar pa mangada me. Holok kede holok rumkeng ke kede holong moko hupak pabom narun de. Marsi bayo me menyi pange nato, menyi la konyi pange nato. De ane ne kupila hikai iya me. Takeng ko menyi lelik toku. Take lokkem hinying gulang kula konyi 1,80,000 ko pelok pato gulnam beloge. Gari ko enge kai. Delo hupak peter dedene gurpa nama karung ara. Te na porine ko kídare kom. Pura hekepe itoka. Vacation pensam lo hekepe moko takengem gurdune. Hina. Hikom student ke, porine ko kídare ke moko hikom. Bulukom abar mílai ke takeng gurdune hina. Him take him gurmíla bulukom abar pae ture dinem bena bekom gurkum lama tunai. Berempe. Ko kídar hikom pagdung dei. Hekepe min ipe lagidun. Pura hina takengem gurkum lama tuna bulu. Hina abar medune ke. Deilange. Ken mana kídare. Ngok video hime kapala kendope. Iya me. Aike amo himo ko abare. Abare ring hina aba hikom. Erit ko panai ring. Kangkitola hiang elum mílore. 2,50,000 de longe lotel logenye. Him kering ater him hinying erit ko panai re. Kangkitola. En akon. Te nyomla roko hedi pemoko takeng hina. Katolai. Him ditak ditak lo pura. Ngolu aye kai mangkom. Oting oyon kídare. Pura. Sirum sirum lo pe hekepe. Aike amongem kosimape. Ai lo komape imílo. Hok dedin abarem panai nem hekepe. Take pensam lo hintura pensam lo. Takengem lela hekepe moko dei. Dolung kídare. Hikom takam hitake mulu ko tere hina hikom. Hikom dedin. Kato himoko abare. Aing abarem kabo mapeka. Aing abarem kabo mílo amire te yekeng kamaye. Pura hiang e lubom hina hikom. Hekepe moko takeng irune. Botte botte ila hina kator. Himoko abar lering aike amo himoko abare. De ila abarem kabo mapeka. Abarem kabo ka aye meheno rilangka. Aike amongem mesi hitu langala meheno ritoka. De ila abar panam legape sinta kamang. Aike amonge rururem. Him tu ditak ditak lo erit ko panaen. Ditak ditak lo hekepe erit ko panaen. Aike amorem 2,50,000 kope kopage. Pura ditak ya amo aike laibem dokengem aike. Ungko ko kídar hirum hirum lok oting oyon kídar dokengem. Ami ater petome 2,50,000 kope dopagi ye. De abar de longe lo hotel lok osuk pene pekom ye. De abar de lonyi ko kom dupe mane pe kom iye. Dek legape aike amongem moyek hilangka. Hekepe. Na hekepe moko baganem ilangka. Ai amongem lesi hilangka. Aing abarem kabo mapeka. Aike bagan nok aike amonge kadudem abar tension penam kamang. Aike amonge kadudem abarem moyekla, amongem moyekla, holok abarem pana ropemla. Molop ko kane kídare. Amongeme aya sila. Aingem toling mapeka. Please, aingem toling mapeka dolung kídare. Tomem ling mapeka. Hinang opak videom lengkan pa. Amo molop ko kane kídare hekepe kentira baganem ilangka. Rumke lo hekepe take taheng ati kídarem lela abarem pana langka. Hitu ditak ditak lo pana eda. Hinying ke ditak em pura erit ko abarem paton. Ma jaring ko jaring anyi ko. Paro kom hinying piyin dokom lunying ke kehem ako lelík langkul among nyong madem panai kura. Hiang elum mílo hui pila hiang elum mílo. Engwe am hem ye bomien. Tani mange am ye bomien. Inam legape tani ke ye ke ngem moyek hilangka. Sa, aipe. Ngolu kana bong agom ada bong.